Kullaka Victoria, arunt'asiñäni. Kamisaki jilanaka, kullakanaka, aski urkipan, taqi jumanakatakixa mä jach'a aruntäwi purt'ayanipxsma. Ay ukhamatwa qalltañäni jichhüruxa jilanaka, kullakanaka, mä sawimpi qalltañäni. Las leyes se cumplen, pero no se acatan. Ay ukhamjamakiwa. Ay ukhamjamak amtasta. Jichhüru. Se acatan. Ay ukhamjamakiwa. Ay ukhamjamak amtasta. Jichhüruxa doctor Limber Calle Sánchez. Jayupampi chikankt'asiñäni, jupaxa arxatiri, abogado, ukhamaraki aka marka apnaqañxat yatxatata, politólogo, ukhamaraki maestría uksanakansa wali qhati amuyuna qhatikipayañ yatxatata, derecho constitucional, ay uksata, ukhamaraki maestría en filosofía, kunapachas filosofía, kunats wakiskiripacha. ¿No? Jichhasti jach'a yatiqañ utanakanrakwa, wayna tawaqunakampi, amuyunaka uñakipasipki, amuyunaka aksata, uksata wakt'ayasipki. Kawksatasa jilata Limber Callexa, kullaka Victoria, khaysa Jesús de Machaca, Sullka Titi Lawa Qullu, ay uksatawa. Kawkintixa Faustino Llanqui. Jupaxa nayrïri yatichaña utt'ayawayki khaya 1921 maranakana. Jilata Limber, arunt'asiñäni markachiriru, jichhüruxa kamachinak tuqitwa aruskipt'awayañäni. Jallalla jilata Rubén, jallalla kullaka Victoria, taqpach markachirinakaru, arunt'aña aka programa Aruskipt'asipxañasakipunirakispawa, uksata purt'ayaña munarakta, ¿no? Waliki, nayaxa purt'antwa khaysa Sullka Titi Lawa Qullu uksata, ¿no? Aka Altupata markanarak jakasta, hay veces kirakiw sarxta markaxaru, ¿no? Ukasa qhanañaparakiwa, pero chikachasistu comunidadjampi, aylluxampi. Ni armasktanti. Ni armasktan. Saphisa, janiw kun kaw Australian kaskañänis, Japonan kaskañänis, jilanak kullakanaka, markasatxa, ayllusatxa amtaskipuni. Amtaskipuniyani. Ajayus ukankaspan. Ay ukham satarakiwa maranxa. Ay, ukham satarakiwa. Jilata Limber, kunas nayraqat qallt'añäni, kullaka Victoria? Jilata Limber, ukhamasti, jichhaxa qallt'añäniwa. Jilata Limber, kunas tayka kamachi? Walikiwa kullaka Victoria, ukhamaraki jilata Rubén, wali askiwa aka tayka kamachi uksata parlakipt'aña. Constitución satarakiwa españolaru, mayt'at arusaxa, ¿no? Aka Constitución tayka kamachi sistan aymararuxa, ukaxa janiwa jichhakiti, jan ukasti walja, walja maranakawa pasawayxi kunapachatixa khaysa Grecia markana nayraqatpacha aruskipt'apxäna aka Constitución tuqita, ¿no? Filosofonaka, jaykunaka. Ukxatsti Roma markarurakiw puri, ukaxa antes de Cristo, jayku, ¿no? Uka Grecia markana, Roma markana. Grecia markanxa, Constitución, uka tayka kamachi, ukxa, jupanakax qhanañchapxarakïnwa, tayka kamachix forma de gobierno, ukaw sasa jupanakax sapxarakïn. Kuns sasa ukhisna, aka jiwasanakax mark apnaqañatak utt'ayasktanxa, jall ukaw Constitucionax tayka kamachix sasaw Grecia markan arsupxarakïna, ¿no? Wakipkakarirakiwa Roma markanxa, uka thakir uñtasnaxa, sapxarakïn jupanakaxa forma de gobierno, jall ukaspaw Constitución, jall ukax sasa. Ukampirusa, khaysa Roma markanxa, Aymar arun jisnawa, kamachinaka jaqinakar thakhinchki, kamachinakaxa jaqinakampiru, ukampirusa Estador thakhinchki, jall ukham sasa aymar arun jisna, ¿no? Jall ukawa, ukawa constitucionax sasarakiw Roma markan saqäna, ¿no? Ukampirusa autoridadanak utt'ayañatakipï Roma markanxa, uka emperadores, jall ukanakax, consuladonakan, autoridadanak utjañapäki, jall ukanak utt'ayañatakipï jupanakax apsupxän kamachinak, jall ukaruwa leyes constitucionales sasax jupanakax sapxarakïn, ukaw constitución sas uñt'atänax. Roma markan. Ukat pasaraksnawa historianxa, medioevo satäkis jall ukaru, ¿no? Jall ukansti hasta wali, markachir irptirinakaxa wayxarasipxänxa aka iglesia ukan irptapkis jall ukanakampi. Uka iglesia jall ukan, uka irptapki jall ukanakax sapxakirakïnwa, khititix mark irpkixa ukaxa hasta Diosan chimputaw ukat irptañapax sasapisan, ukat uka historian sataxa, etapa del oscurantismo sataxa, ¿no? Entonces, jall ukan constitución uka príncipes, reyes ukanak apsupxän, ukarakipï constitución jam uñt'atarakïn ukan. Ukat pasakiptawayi, walt'at nuwasïwinaka khaysa Europa markan pasawayi, walt'at nuwasïwinaka, ¿no? La Revolución Francesa, aka América tuqinxa, Norteamérica uksan, hasta wali jach'a nuwasïwinaka utjawayarak la Revolución Norteamericana. Ukanpï constitución uñstawayi jichhür uñt'ktan ukakipkax, ¿no? Revolución Norteamericana, uka la primera constitución del mundo, sas tayka kamachichha jichhür uñt'ktanxa, jall ukham mä pankar qillqt'ata, t'aqanuqt'ata, ukham, ¿no? Entonces, ukan uñstawayi. Uka qhipäxansti utjarakipï Revolución Francesa, por ejemplo, jall ukanakanxa, walt'at filosofonakapï hasta utjarakix uka qhipäxan constitución uñstañapataki, ¿no? Europa markat parlaskix, ¿no? Inglaterra, por ejemplo, ¿no? Inglaterra, jall uksanakan walt'at nuwasïwinaka utji, ¿no? Ukat Francia, uksan ukakipkakirak, Revolución Francesa, ukan hasta wali lup'irinaka uksan utjaraki, jiwasanakan kunjamti amawt'anakasa utjixa, ukakipkakirak wali lup'ip jupanaka. Ukat Revolución Francesa ukan Declaración de los Derechos del Hombre y del Ciudadano, jall ukan artículo 16 ukan sas qillqant'ata. Mä markaxa, mä markanxa utjañapawa derechos individuales, qillqant'atañapawa constitución jall uksa. Ukampirusa, gobierno kunjamsa utt'ayasini, ukampiw qillqantatañap Constitución Política del Estado. Janitix mä markax derechos individuales, ukhamaraki gobierno jan utt'at utji qillqt'ataxa, ukax sañ muniwa, uka markaxa janiw constitucionanïkit sasaw jupanaka ukham declaracionan qillqant'awayapxix, ¿no? Entonces, kunas constitucionaw uk jiskt'äwiruxa, constitucionaxa tayka kamachixa, tayka kamachixa, akham jarphiparupi hasta uyut'asix, uywart'asix jisna, ¿no? Uyut'asixa, uka pä thaki. Derechos fundamentales de las personas, jiwasanakan thakisa uka derechonakasaxa, jall uka qillqant'ata, ukarusti forma de organización del gobierno, ¿no? Jall ukapi, uka payapi qillqant'ata, ukapi constitución sañ munix jilanaka, kullakanaka, ¿no? Ukawa anchitaxa constitución. Jiwasaxa Bolivia markanxa utjistupi constitución liberal, sasa jupanakas sutist'awayapxi, 1826, 25, jall ukhanaka ukax hasta wali p'iqinchawayaka Libertador Simón Bolívar satakis jall uka. Pero kunasa, Revolución Francesan jischixay, taqi chachana, warmin derechonakapaw qillqant'atañapa, ukhamarusa forma de organización. Pero khitinakakis ukxa, jupanakaxa qillqantawayapxi. Mä élite dominante ukapach utjix, jupanakakiw qillqt'awayixa. Khitinakans ukanakaxa, militaranaka, abogadonaka khaysa Sucre markat mistsurinaka, jupanaka Universidad San Francisco Xavier ukanakat mistsupxiw, ¿no? Doctores dos caras, doctores de Charcas, ukanaka jupanaka uñt'atän. Jall ukanaka qillqt'awayix uka Constitución Política del Estado, jall uka aymaranaka, qhichwanaka, waraninaka, janipuni jiwasanaka ni mä arsu uka constitucionar jaquntawaytantix, ¿no? Ukatjamay ukaxa constitución liberal satax uka políticas. Ukat, y hasta utjakiraki modificas aka, hasta turkakiptakiraki aka kamachix. Purxtanxa Guerra del Chaco, más o menos jall ukhanakar. Guerra del Chaco jall ukhanakar, bueno, khaysa México marka, Alemania jach'a markanakanxa, wali nuwasiwi utjix, aka constitución dictasipki ukanakax janiw funcionxitani. Jaqirjamaxa, jaqintakipjamaxit sasay, ¿no? Entonces, jall uksanaka nuwasipxi, instaraki constitución social. Constitución social sañ munixa, uka trabajadoranaka uka México markan, jupanaka ch'axwapxix 8 horas de trabajo, por ejemplo, ¿no? Entonces, ukatsti luchapxarakiwa un salario digno. Jallwa ukatpi constitución social sataxi. Constitución socialxa, kunapachati Guerra del Chaco awkinakasa aymaranaka, qhichwanaka sarwayakixa, ukat kutt'anisa ukaxa turkakipxix constitución social jallwa. Ukat ya 1994, ukhaw wastat turkakipäwix utjakiraki Constitución Política del Estado. Pä tunka mayaniw sapxiw yaqhip wali qillqirinakax, modificasiwayxix, turkakiptawayxix tayka kamachisax sapxiw. Yaqhipanakasti sapxarakiwa tunka llätunkaniw sas, ¿no? Entonces, walt'atampani, walt'ata turkakiptix, ukat anchita qhanañchasti ukanakax wali turkakipäwixa janiya turpakïkitix. Wali saphintat uka turkakipäw, ukat ukxa anchita qhanañcht'askta, ¿no? 1994 turkakiptawayi, pueblos indígenanakatni parlasi, ukatxa taqiniw yatxtanxa, 2007 Asamblea Constituyente uk jiwasa utt'awaytan, ukatsti 2009 mä tayka kamachi, Y hasta aka markasanxa, wali ch'amampi sarantxix, ¿no? Uka constitucionax wali, Sucre markana wali nuwasiwinakampi, jallkham uka qillqt'atarakipi, jilata Rubén, jilata Victoria, ¿no? Ukaru mä k'itamp qhanañcht'ä anchita, ukampirusa, tayka kamachixa wali ch'amani, jani kawkir kamachikjamakïkisa, ¿no? Kunatsa ch'amanipacha aka tayka kamachixa? Aka tayka kamachixa wali ch'amanix kunata? Kunatixa, janiya kawkiri, kunakit mä leynaka utjixa, kamachinaka utji, jall ukhamakïkitix. Uka kamachinakxa, poder constituido sata español arunxa. Jall ukanakaki lurix Asamblea Plurinacional, jupanakaki. Constitución tuq, tayka kamach tuqinsti, jani jupanak lurkitix, sino poder constituyente, ukay wakist'ayix ukxa. Uka aruxa wali importante jiwasanak yatiñasti, ukatay wali ch'amanix. Poder constituyente sañ munixa, taqi jiwasanakay hasta junthaptan, ukata jistanxa, mä tayka kamach jiwasa lurt'asiñan. Ukapi poder. Taqpach jaqi kaspas ukxa. Taqpach jaqi. Taqpach jaqi. No, ukapi poder constituyente sataxa. ¿No? Entonces, ley janiya, poder constituido, kunapachati jiwasa utt'awaxtan taqi institucionanakxa, jall uka institucionaki lurt'ix uka ley, ukatay ukax janix ancha ch'amanikitix, ukat constitucionaw wali ch'amani. Ukham ch'amanipanxa, akax jichhaxa hasta arxatañarakiya, aywisanakaxa, politiconakaxa, aka marka apnaqirinakaxa, jan phuqhapkiti, takichapxi, ukhamay, ukat arxatiri utjañap sasa. Ukaxa, uka kipkakirak khaysa Europa markanxa, wali uka filósofo sataki español arun, jiwasanaka jisnaxa hasta amawtanaka, wali lup'irinaka markasanakan utji, uka kipkakiraki jupanakaxa hasta, may jantthaptasna hasta, parlakipapxixa, ¿no? Ukankipi pä anchita, pä filósofos, ¿no? Carl Schmitt y Hans Kelsen, sata uka, Hans Kelsen, sata uka, hasta, representante de la escuela positiva, sapxix uka, ¿no? Entonces, jupanaka sapxix, khitis arxatani aka tayka kamachi? Hans Kelsen sixa, mä órgano independiente utt'ayañani. Ukaw arxatan Constitución Política del Estado, tayka kamachas. Carl Schmitt saraki janiw, uka lup'iwi janiw walikit si. Presidente del Estado, o si no, jupawa arxatañap Constitución Política del Estado. Sasa wal jupanak jaya maranaka ukanak pankanak qillqapxi, hasta jach'a yatiqañ utanakansa, hasta waynanak tawaqunakar yatichapxi, aruskipapxi, jallkham. Ukat mä atipiri utjapinirakiya. Hans Kelsen jupa atipt'awayix, ¿no? Entonces, jupa sawayixa, yaqha órgano independiente uskt'aña, ukapiniw arxatañap constituciones. Ukaru yasta kinchaswayix, taqpacha, hasta aka mundo ukch'pachana, mä tribunal constitucional o corte constitucional, como utjix uka constitución arxatañataki. Uka Tribunal Constitucionalaxa, jani ukax leyinaka ukarjam sartkitix, jan ukax constitución arxatix ukat, uksa markan satanxa, quién debe ser el defensor de la Constitución, sasapi jupanakax wali hasta arxat lup'ipxanxa, ¿no? Jall ukaw, ukham jichha jiwasanakaxa, aka Latinoamérica uksanxa, markanakaxa, ukaru thakhiru sartawayxtanxa, taqi Perú, Chile, Argentina, jupanakaxa, Tribunal Constitucionalan, jan ukasti mä Corte Constitucionalan, ukhamay, uka Corte Constitucional, Tribunal Constitucionalaxa, tayka kamach arxatañatakipi. Jani tayka kamachirux ni mä gobernadorasa, ni mä kamachisa, ni mä chachasa, ni mä warmisa, p'iqipaskaspati, ukay sañ munix. Entonces, ukxa arxatañataki, ukxa Tribunal Constitucionalakipi uk uñch'ukix, ¿no? Ukay wali qhananchañaxa aka tiemponakanxa. Yaqhip pachanakax Sucreru puri, Sucrit atipani, sañ yatipxix. Ajá, ukhamaw. ¿No ve? Ukat, uka thakhipankixaniti, doctor Limber? Jall ukhamaw, ¿no? Ukaw thakhipanki. Pero, wali jach'aw parlañaxa aka kunjamasa organización del órgano judicial de Bolivia, jall ukax, ¿no? Mä k'itanak qhanancht'awayä aymar aruna. ¿No? Aka Constitución Política del Estado uksan tayka kamachinxa qillqant'atapi pä thakhi. Mayaxa jurisdicción indígena originaria, mayasti jurisdicción indígena originaria campesina sata. Uka paypach jurisdicción utjixallwa, ukax sañ muni aymar arun kamsnas ukxa. Ukax pä thakhipi, juchanaka uñjañataki, ¿no? Juchanak taripañataki, ¿no? Mayaxa justicia ordinaria, mayaxa justicia indígena originaria campesina, ¿no? Pä thakhi, juchanak taripañataki. Ukaxa penal, civil, jall ukanakaxa, Sucrinkaraki. Magistrado, autoridadanakaxa, wali jach'a k'ukunakax Sucrinki. Ukxarux departamenton vocalanaka utjix. Ukxaruxa juezanakaraki utjix, ¿no? Entonces, aka juez, aka ciudadanakan utjixa, jall ukanakatix mä anchit juma litigantismo, juma jucha t'aqayasiñ munasma, ¿no? Nayar quejantitasma, na favoraxaspa aka jueza, ukat jumaxa jani contentokasmati uka resolucionampi, entonces vocalaru juma apelasma. Ukat uka vocalampi janipin juma contentokasmatixa, ya Sucre markaru purixa, uka yaqha thakhipi. Pero maya Tribunal Constitucional jiskixa, uka yaqha thakhipuni, uka Constitución tayka kamach arxatañatakipuni. Kunjamatixa, aka 2016, 2017, ¿no? Ukan jilata Evo Morales jupaxa, janixay kuna juzgadorukis planteoykchitix uka, esta, uka reeleccionatakix, jumanaka amtasipachata uka. Ukxa Tribunal Constitucionalaruxay jupaxa uk qillqt'awaychix, ukapi uka Constitución jupa modificañ munan, ukat jupa jiskt'ix Tribunalarux, Tribunal Constitucionalarux, nayax derechonitanich wasimp candidateañataki. Kunjamas derecho nan político, derecho humanotanich, derecho humano, sas. Ukat ukaxa derechos fundamentales satapi, ukatpi jilata Evo Morales Tribunal Constitucionalarux jupax, ukaxa luraski control de constitucionalidad sataraki español arun ukaxa. Ukatpi jupax uñch'ukix, ukax tayka kamachi phuqasitanich, uka uñch'ukix uka Tribunal Constitucional. Uka yaqha thakhipunipi, jila. Entonces, kunapachati jumax ma derecho janix, hasta aka juzgadonakan jan jikxatastaxa, ukakamas purirakismay, pero nayraqat uka Tribunal Supremo de Justicia, ukaru puriñamax, ukata puriskasma Tribunal Constitucional, ukax derechonakaxaw p'akintataxi, sasa. Jan ukax ma diputado, por ejemplo, expulsapxas parlamenton, ukat na derecho político, ukax constitucionankiw, arxatit sasa amparo constitucional, ukanaks plantearakispa, jall ukhama, jilata, kullaka, ¿no? Wali askipuni ukhama kamachinakata yatxataña, askinapuni, jilata Limber. Waliki kullaka. Mayxa arst'askayata paya utjix sasi, ukat mayat qhananchtax, uka mayniri indígena originaria campesina siski, ukasti, jilata Limber. Waliki, kullaka Victoria, ¿no? Ninkhara saskayatxa pä thakhiw utji, ¿no? Justicia ordinaria, justicia indígena originaria campesina, ¿no? Justicia, kunas justicia, jurisdicción indígena originaria campesina, Constitución Política del Estado uksan qillqant'atarakipi, ukax pä t'aqaw utjan sas, ¿no? Jiwasanakaxa, aymaranaka, qhichwanaka, guaranianaka, ukanakax saran saranitanay. Markanakasax saran saran, ¿no? Jiwasanakan markanakasaxa autoridadanakani, ¿no? Mallkus, jilaqatas, hasta jichha tiemponaka secretarios generales, como jichha pues sindicalismo uñstawax, ukat secretario general, ¿no? Nayra mallku o jilaqat, como utjan, ¿no? Entonces, y uka kamaninat. Kamaninaka, ¿no? Entonces, uka thakhinxa utjarakïnpi juch taripirinaka, autoridad pachpanaka utjarakïnxa, ¿no? Entonces, ukaxa jichhakamas apnaqataskiya, ¿no? Ukapi jurisdicción indígena originaria campesina satax. Jupanakaxa, mar comunidadanak, ayllunakaxa, conforme a usos y costumbres sata, Constitución Política del Estado ukanxa, uka thakhirjamaxa juchanak t'aqapxarakispaya. Uka problemanak utji ukanak solucionapxarakispaya khaysa pata tuqinakan, yungas junt'u markanakan, jall uksanakan. Ukawa jurisdicción indígena originaria campesina satax. Ukatsti mä leypi uñstawayix, aka constitucional thakhichañataki, la Ley de Deslinde Jurisdiccional satarakipi uka kamachix. Ukanxa, qhipanaka amuykipapxi, autoridadanaka, ukanakas amuykipapxarak, sapxarakipi, janiw akaxa, aka Ley de Deslinde yanapkiti aka jurisdiccional, jurisdicción indígena originaria campesina uksaruxa. Janiw yanapkiti, ¿no? Constitucionanx mayja, aka deslindex hasta khuchhuqkaspas ukhamäxarakiw. Janiw justiciax chiqpacha aka apnaqktanti aka justicia indígena originaria campesina jall uksa, sasa, jall ukham arunakas utjarakiw, ukax chiqakirakiskiwa, ¿no? Aka Ley de Deslinde Jurisdiccional uksansix akham sasapi sarakixa. Aka justicia indígena originaria campesina uksanxa, akanaka jumanakaxa t'aqapxasma, juch t'aqapxasma, sas. Akanak janiw, akanakxa justicia ordinariaw uk t'aqan, sas ukham t'aqanuqtix, ¿no? Mä ejemplo ust'iristxa. Por ejemplo, mä lunthatasiwi utjaspa, mä comunidad jakki jall uka mä ovejit lunthatasispa, digamos, ¿no? Uk justicia indígena uñjaspaw. Ukatsti, ukax delito de robo sas ukhamaxaraki, ukat ukax justicia ordinaria uñjarakispaw sas, jall ukhamanak jan walt'ayxiti aka Ley de Deslinde Jurisdiccional ukax, ¿no? Entonces, ukan mä k'itxa janiya qhanäxitix, Constitución Política de tayka kamachin qhanachxay, ukat akax mayjamaki khuchuqxix, amanutjamaki aka jiliri kamachinak luririnakax jall ukham mayjar tukuyxapxix, ¿no? Ukakipkarakikipï, aka Ley Marco de Autonomías jall ukanxa sarakiya, kunapachatix mä pueblo indígena ukax autonomíar past'añ munapchixa, autonomía indígena uksar past'añ munapchixa, ukaxa estatuto autonómico ukan qillqant'añapaw su forma de administración de justicia, siya. ¿No? Entonces, ukax kun sañs muni. Ukaxa, sititix Jesús de Machaca, por ejemplo, ¿no? Autonomía indígenar chillqant'xaspaxa, ukaxa justicia indígena ukxa jupanakaxa administrapxaspay, autoridadanakapas utjaspa, ukan juch t'aqapxaspa, jall ukhamaxaspay, ¿no? Entonces, ukay wali wakisirix uka kamachinx, ¿no? Autonomía indígena sas jall uksan pactan jall ukanakax. Chipaya, Charagua, jupanakax qillqant'awayxapï kunjams jupanakax juchanak taripapxani, jall ukanakax estatuto autonómico jall uksaru. Mä jisk'a markäkaspas ay ukhama uñtanixanix, ukax pachpa kamachinakani. Ukhamaxi, ukhama. Saranakaparjama. Jakinakaparjama. Jani aka, este, por aka elecciones utjchix jichhax, manchhiyanix jiwasax elecciones subnacionales jall ukaruxa. Jani jupanakax votompi kunxa qhapxitix mark irptirinakaparux. Jan ukaxa, de acuerdo a sus usos y costumbres, yaqhip chiqanakan muyu funcionxi, ¿no? Muyutjam jupanakax uka autoridad mantxapxi jall ukham, ¿no? Entonces, wali wakisiriraki uka Chipaya marka, uka Charagua marka, jall ukanakan jupanakax, hasta, jupanakax sarantxapxix. Jilanaka kullakanaka, aruskipt'asipxañanakasakipunirakisktawa, ay uka wakichäwinkasiktawa, aka COTV Aymara, doctor Limber Calle Sánchez jupampiwa, khaysa Sullka Titi Lawaqullu uksatpachwa jupaxa wali aka kamachinak tuqitwa uñakipt'aski. Masinakapampi aka thakisarjama, ukhamaraki aka derecho positivo, ay uka tuqisa uñakipt'askaraki. Jilata doctor Limber, naya mä kuti aka Ceja patan sarnaqkasinwa, kunawsatix uka bufete, ¿no? Kawkhantix utt'askta ukan nayaxa jikxatta. Akham si: aka arxatirixa aymar parli, sí, ¿no? Doctor o abogado habla aymara, sas, ¿no? Yatikiraktanwa, este, jilata Limber, aka Alto markaxa. Niya waljanipuniw aymaranakatana. Khaysa ayllunakatkamak mantantana. Yaqhipanakaxa awichusanaka mantanïna, achilasanaka mantanïna, ukat wawanaka akan yurxtana. Yaqhipanaka jichhaki mantasinipkaraktan. Jichha utilinakas utjaskarakiwa. ¿No ve? Ukat yaqhipanakax paypachan jakasiraktan. ¿No? Aka Alto patansa, ukhamaraki ayllunakansa jakastana. Ukhamïpanxa, saskayätawa, jilata Limber, aka kamachinakaxa aymaranakatak qhamaskiti. Aymaranakar ch'amanchaskiti. Jan uksax aymaranakar uka kunjämtix uka leyinakaxa, este, khuchuqkän nayrapachaxa, jani yatiñapäkit ullañsa qillqañsa. No, kunjämti saskayät khay 1825 maran, 1825 ukanxa, mä jisk'a qutunakaki utt'ayasiniwayixa. Jichhakama kun k'ampikiptaskiti. Kunjamak suma uñakipaskta yatxatäwinak tuqi, saskarakiyätaw aka Altonxa yatxatasiskiwa, uñakipasiskiwa aka kamachinakax. Ch'amanchaskapunstuti, jaqi kankaña derecho, ukar phuqhaskapuniti. No, aka saphisanaka, tunusanaka, saräwisanaka, amuyusanaka, ama llulla, ama qhilla, ama llulla, este, ama suwa, ukas aka tayka kamachin uñstaraki. Kunjamaksa uka tuqitxa arxayt'awayapxitasma, doctor Limber. Walikiwa, jilata Rubén, kullaka Victoria. Chiqasa ukhamawa, ¿no? Aka Altupata markanxa, 80, 85% ukhapi aymarätanxa, ¿no? Sititixa jiwasaxa uñakiptasnan uka publicacionanaka, uka pankanaka apsupxi uka INE uksatxa, jichha último maranakaxa, aka qhip qhip maranakaxa, hasta waljan purintasinipkaki aka markasarux, ¿no? Más de 80% ukha aka comunidadanak del departamento de La Paz uksat mantanipxi aka ciudad del Alto uksaru. Ukat yaqha departamentonakatxa, juk'itanaki mantanipxi mä 18%, 20%, ukharukiw mantanipxi, ¿no? Entonces, ninkara palt'asktanxa tayka kamachita, ¿no? Tayka kamachi. Tayka kamachixa Sucre markana, ya está, lurawayapxi jiwasana chhijllata jaqinaka, chachanaka, warminaka, ¿no? Ukansti walja aymaranaka ukankarakina, qhichwanaka ukankarakina, ¿no? Ukatsti mayni yaqha jaqinakasa ukankapxarakina, jall ukhama, ¿no? Ukan wakist'awayapxiwa mä machaq tayka kamachi. Ukan qillqant'atawa, anchhit sirisma, phisqiri t'aqana, t'aqana saw nax capítulonakar. Phisqiri t'aqan qillqant'atapï sixa, y lenguas oficiales del Estado, arunaka. Jiwasan markasat, Bolivia markasan, ¿no? Ukankixa español aru, ukharusti aymara, quechua, oficial, kun sañ muni. Oficial sañ munixa, uka aruxa kawkir institucionapasay, pública, privada, jupanakaxa aymaratsa kuna documentos oficialesnak qillqt'apxarakispay. ¿No? Mä juez ukaxa aymaratxa mä sentencia dictarakispay, mä resolución. Mä abogadosa mä memorial aymar presentarakispay. Ukay sañ munixa lengua oficial del Estado, ¿no? Entonces, ukapi janix phuqhaskitix. Nayra maranaka, aka 1825, 27, jall ukanakawa mä filósofo parlana, constitución real y constitución formal. Constitución formal ukaxa, papelan qillqt'atakixa, ukawa constitución formal asta. Constitución real ukasti, kawkir tayka kamachitixa hasta thakhinchawayi jaqinakataki, mä markan jaqinaka ukarjam sarxarapxañapataki, uka phuqhasixa, ukax satapï constitución real, ukatpï constitución real sas jupax sutist'anxa, ¿no? Ferdinand Lassalle satapï jupax. Entonces, jichha tiemponakaxa, uka jaya mara uka qillqchix uka filósofo uka. Jichhakama uka utjaskaki. Tayka kamachixa mä papelan qillqt'at jall ukhamaki, ukat jani phuqhawi utjitix, ukapï constitución formalakaspas jall ukaki. Jani constitución real jall ukhamäxitix, ¿no? Entonces, jumax mä juzgador aka Altupatan sarasma, aymarat ist'asmaxa, jani aymarat parlt'apktamtix, ¿no? Entonces, ukataki jupanaka traductoranak ukhamanak thaqhasipkix, ¿no? Aymara traductoranak, ukat juk'ampi hasta proceso alargasiskaki, uka, ya está. Jachaskaki, jiwas jilanakax hasta jani justicia uñjapkipki, juzgadonakan qunusipki, thayans thayjata, lupins lupjata, jall ukham, ¿no? Entonces, Constituciona jani phuqhaskitix, ukatpi constitución, jani constituciona sigueki formal papelan qillqt'ataskix, ¿no? Jall ukhamanakaw utji aka Altupata markana, ¿no? Taqpach materianakan uk parlt'snax, por ejemplo, materia penal, ¿no? Jani anchhit kamnaya mä declaracions uñjkt'a aymarat, ¿no? Sititix mä declaración maychixa, ya está, ukatxa tata juezanakax ratukipuni hasta janiw nayax entiendt'skunas, yaqha traductor apañan ukhaw declarat, mä phisqa uru ya está jit'xaraki, ¿no? Asistencia familiaranxa igualarak, uka procesos familiar salla ukanakan igualarak, ¿no? Entonces, jani phuqhaskiti aka Constitución Política del Estado. Wakt'ayataski, ukat ukham papelar qillqt'atakixi, ¿no? Entonces, uka wali qhipa urunakan uñakipañas, por ejemplo, uka cargo de jueces ukaru mantañatakixa, hasta aka Altupat markana, provincianakanxa, mä tata juezax aymar parliriñapaw si Constitución Política del Estado, ukat requisitonak apst'apxixa aymar parliriñapaw sas. Ukat hasta aka institucionanakax walja ofrecipchix uka aymar cursonak, ukat hasta sarapx, ukat hasta, janis sum yatiqanayapki, hasta certificadonixapxi. Uk present'apxi, hasta juez sijllatakixi jupanakax. Kunapachatixa jiwasan, jiwasjam jaqinaka aymar parlt'asirinaka puripxi juzgadoruxa, ukapacha jani arsxapxi, salla ukham, ¿no? Entonces, jani phuqhaskitix Constitución Política del Estado, uka wakichataski, thakhinchataski, pero jani uka thakhirjamaxa sarxaratakitix, ¿no? Ukatwa juzgadonakan uñjakipintan jachirinaka, hasta muy sallqatanaka, ukham juezanaka sallqapxa, jall ukham, ¿no? Jichhakiw nayaxa mä estudio lurasipkayäta mä kullakampi, aka Fundación Machaca uksan ch'amancht'ata, jall ukham, ukanxa walja uñstix, walja jachäwinaka, llakisïwinaka uñstix, ¿no? Jani tata juezanakax atiendepkiti aymar aruta, janiwa campo tuqit jutirinakaruxa, warminakaruxa, janiya mä atención de calidad churapkiti, jall ukham wali, hasta jupanakaxa phaxsina uka problema taripapxañapan, uk kimsa phaxsiru jupanakaxa much't'apxi, jall ukhamanakas utjaraki, ukhamanakay utjix, ukatxa janiya justicia uka jupanakatak utjitix, ¿no? Aka Altupata marka juzgadonakan parlkasax, ¿no? Entonces, constitucionaw wali sumaraki thakhichistux, ukatsti janiraki ukarjam sarxaratäkitix, uka jiwasarux faltistux, jilata Rubén, kullaka Victoria. Chiqpachansa ukhampuniskiwa, ukaxa, kunatix arst'apxtax, ukax chiqakipuniskiwa, kunjamatixa khaysa ayllunakata, pata markanakata jutapki, kuna juchanakatix utji, ukat arxatiri, akhamat nax akanak arxatañap, ukatxa, ukanakaxa, jil kullakanakaxa uñjatakiwa, chiqsapiniw ukhama jachapxi, janiw ist'apkituti, uka arxatirix, uka juez, ukax janiw aymar arst'añchayätkiti, uka kun sistas jumax, sasakiw nanakarux sisxapxi, chiqas kamachas, kawkharus sarax, kunjamat chiqas aka juchanakaxa qawqha taripasiñap ukax, kunjamat phuqhasini, jalla ukhamaw jila kullakanakax jachapxaraki. Jilata Rubén, naskuna qhipa. Tayka kamachixa papelan utjiwa. Wali suma qillqata, ukatxa janiw phuqhaskiti. Uka chiqaw niyas ukax. Chiqapuni ukax. Taqiniw yatipxtan. Ukataw sapxarak markachirinakasa. Qillqantatax utjaskiw, kamachinakax utjaskiwa. Ukampirusa janiwa phuqhaskiti sasinawa arst'apxarak jila kullakanakaxa. Inas tukt'ayañataki saskanawa pachaxa jank'akirakiw jali, jilanaka, kullakanaka, jumanakasa inasa yasta akch'atax parlapxisti sapxarakchisman. Aka tuqinakatxa, mayanakanxa, juk'amp qhatikipayataniwa. No, inas aka t'aqanakaxa t'aqat t'aqa uñsuña wakisi. Masur waluru mallkuxa jutaskana ukata, aka papelanakampiw jaqirux apnaqapxstu. Jaqinakarux uka papelanakampiw llawintapxstaspas ukhams llawintapxstu. Jan uksax jark'aqapxstaspas ukham jark'aqapxstu. Ukatpi aymara wayna tawaqunakaxa, aka kamachinak jak'at uñakipañasaw wakisi. Qhatikipayañasaw wakisi, kawniris jiwasatakjama, kawniris jiwasar arxatirjama, jiwasar ñanqhachirjama, taqi ukanak uñt'añasawa, sasawa, doctor Limber jupasa qhanañcht'awayarakistu. Inas nanxa utjitaspa, doctor Limber, akat qhiparux, kunjamäñapaspas aka kamachisanakaxa, mayjt'aspati? Kunjamaks inasan uka tuqitxa inas chikama jan amuykipatäkchiti, pero waljaninakaw sapxaraki aka kamachinakax kun kamachinas aymaranakjamaxa kunjamatsa jiwasatakjamapuni, ¿no? Jaqi kankaña uñjañapataki wakt'aysnan, inasa mä qawqharunakan amuyutjaspan ukaxa arxat'awaysnan, doctor Limber. Waliki jilata Rubén, kullaka Victoria. Chiqasa tayka kamachixa wali thakichasatakiskiw nayatakixa, ¿no? Janiwa juk'ampi hasta turkakipañax wakiskarakispati, ninkharawa amuykipaskayata. Por ejemplo, tayka kamachixa khaysa Estados Unidosanxa janiwa maykuts turkakiptawaykiti. Revolución norteamericana, 1787, jall ukxatpacha jichhürkamaxa uka pachpa kamachikiwa apnaqaski khaysa Estados Unidos jall uksanxa, ¿no? Enmiendanakaw utjarakiw, pero ukaxa mä qhullkatksnas, mä ch'uqi yapur qhullkattatan sum sarantañapataki uka kipkakirakiw, ukax jupanaka qhullkatt'asipxix, ¿no? Entonces, jiwasanakaxa kunsa lursna, ukhamakit uñch'uksna, jan ukaxa kunsa lursna aka justicia uksaru yanapt'añataki, tayka kamachir qhullkatañataki, ¿no? Jichhürunakaxa parlasiskipi reforma judicial, ukaw wal luraña sasa aka markasanxa, Bolivia markasanxa. Yaqhipanakax sapxiw, kamachinakaw wastat turkakipaña. Yaqhipanakax sapxarakiw educación ukaw wasta wal turkakipaña. Abogadonakaw jani suma universidadanakat mistxapxiti. Hasta wali luqasirjamanakaw mistxapxsas, ¿no? Sillunakas jilaqatkum universidadatpach mistxapxas, uka defensa de grado, jall ukxatpach jupanakax hasta uka qullqin pagasaw mistxapxas. Jall ukhamanakas utjiw jichhürunakana, ¿no? Entonces, ukataw justiciasax jall ukhamaski sasaw yaqhip jilanak kullakanakax sapxaraki. Ukanakasa wali uñakipañarakiwa. Nayaxa mä yaqha markanakax uñtañax wakisiwa, kunakitix jupanakan wali sum thakinchasipxi jall uka. Jan suma thakïkixa, uka janirak uñtañäkiti jall ukham, ¿no? Yaqha markanak uñtañäni. Estados Unidos, uks uñtañäni. Chile mark uñtañäni. Argentina mark uñtañäni. Chile mark, justiciapa kunjamaskpachas, ¿no? Estados Unidos, kunjamas justiciapax. Kunjams juezanakapa apnaqi justicia, ¿no? Entonces, mä filósofo contemporáneo, jichpach, jichha filósofo, ¿no? Filósofo del derecho. Khaysa norteamericano jupax mundpachan ullata, yaqhipanakasakiraki hasta aka Estados Unidostak parlxi, jiwasat parlaraksamaysa, mä k'antiruk parlt'araki, ¿no? Entonces, uka sum thakinchapxinataki ukatpi uk uñtaraktxa, ¿no? Jupaxa mä pankpi qillqt'ix, jupax six, si los jueces deberían de ser filósofos, sasa jupa qillqt'ix. Entonces, ukanxa qillqt'ix, juezanakaxa wali amuyt'ata, yatintata, kunjamati wasu waluru jatata mallkujiskixa hasta politiconakax filosofoñapawa, wali yatiñaniñapawa, sasa. Jall uka kipkarakipi, uka pankanx six, mä tata jueza, mama juezaxa, wali yatiñaniñapawa, sasa. Ukampix saski filosofoñapawa, sasa. Kunata? Kunatixa aka juzgado uksaruxa taqi kas problemanaka puri. Ukatxa, juezanakaxa hasta niyaki codigonak uñxatapxi, ukarjamaki hasta problemanak solucionapxi, ¿no? Entonces, aka tiempo janiw uka tiempo, nayra tiempöxit, uka nayra juezanakaw ukhamän, ¿no? Anchit mä ejemplo uskt'ista. Mä carreteranxa, si, 80 kilómetros por hora ukhaki t'ijuñax auto. Qhanaski jach'a qillqata. Qhanaski jach'a qillqata, ¿no? Entonces, maynixa t'ijuskiwa 90 kilómetros por hora. 100 jila. 100 jila, ya, t'iju. Ya, uka mä ejemplo. Maysa ejemplo. Maynisti 130 kilómetros por hora t'iju. Pero uka manqha, auto manqhanxa, mä warmi apaski, ¿no? Mä warmi, hasta usuta, jupaxa niya wawaniñampiwa, wali hasta wararisisa jall ukham. Entonces, ukhanki mä policía, ¿no? Paypachanaka infringipxix, uka hasta kamach pasakiptapxix. Kamachaspasa sisksna ukaru, uka policiaru. Akaruxa seguramente sancionaspa, akaruxa sancionarakispay, porque jupaxa paypacharu hasta juchap mutuyaspaxa, ¿no? Boletanak churaspa jall ukham. Uka juez, digamos, uka juezjam uskt'asna uka ejemplo, ¿no? Uka juezaxa, nayra juezaxi, uka nayra juez, uka década de los 90, década de 70, jall uka juez, uka. Jichha juez filósofo, uka juez, wali amuyt'ani, wali lup'irinixa. A ver, kunjamas sasa uñakipani uka paypacha auto. Ya, jumax chiqapun jani kun sapktat, ya jumax hasta boleta churaña. Taripatañamaw, sas. Taripatañamaw. Jumasti, akham warmi apasqi jaquq amuyt'añapay. Sititixa uka warmi jan hospitalar purispa jiwaspaxa, p'akintasiya mä derecho fundamental, derecho a la vida. Ukanak amuyt'i, ukaxa lup'ir juezayu, ¿no? Ukay jichha tiempo juezaxix. Ukhamay jichha tiempo apnaqasiñapa, ukhama tendencia khaysa jach'a markanakanxa. Ukatay mä tata juez, mama juez ukaxa, janiya ukhama letra muerta del código aplicxañapäkiti, ukham españolarun jisna, ¿no? Jani ukham hasta kamsis, ya ukhamsi código, ukaru jumanaxa juchañcham sas. Jani amuyxisa, ni lup'xisa, ¿no? Entonces, jichha tiempoxa necesitatanwa, tata juezanak, mama juezanak lup'ipxañapa, aruskipt'apxañapa, ¿no? Ukataki condicionanak churarakiya. Sititi mä jueza jichhüruxa mä 30 caso apt'atachixa, kunjamarak lup'xani, jani, ni lup'xarakinitix, ¿no? Entonces, sititi pata pataki uñarxani. Pata pataki uñarawaxan, ya, jumax ya está, juchanitaw sas jall ukham. Jall ukanakaw natakixa, saphitpach uñakipañaw, janiwa kamachinakaki uñakipañäkiti, justicia cambiañatakixa, ¿no? Entonces, uk anchhit sasksmaxa, mä juez ukax wali lup'iriñapatakixa, jani ukaxa, jichha tiempoxa, hasta waynanak tawaqunakaxa, por ejemplo, carreras de derecho jall uksanxa, ni filosofía de derecho estudiañ munapkiti, uñakipañ munapkiti. Jupanaka interesapxixa, código penal, código civil, código familia, ukanakaw qullq churistux. Filosofía del derecho qullq churistutist sas, ¿no? Entonces, qullqir uñjasaki ukanakax ya, yatintxapxarakix. Janipï filosofía del derecho qullq churkitix, pero filosofía del derecho lup'iña yatichix mä abogadorux, ¿no? Mä jaqiña, jisksnas uykhamas. Jaqiña, jupax yatiñapay hasta uka campur jutir chachanak warminaka jiwiskhuparus urt'asiñapa, chuymsa liq'irt'asiñapa, jall ukhamayku jucht'aqañatakix, ¿no? Entonces, ukaxa, por ejemplo, justiciaxa wali fundamental mä jaqitakixa. Mä sociedad kamktanxa, uka jaqitakixa, jakañapatakixa, esencialay justicia, jall ukax, ¿no? Jani, jani ina ukhamakïkitix. Jall ukhamat turkakipäwinakax utjaspa, ¿no? Aka universidadanakansa yatiqaña, jall ukham. Ukat mä k'itamp jaqunt'awañ muntxa, por ejemplo, Constitución tayka kamachi jall uksanxa, aka jiwasanakan achilanakasa apnaqkänxa, uka kimsa principio sisna, ¿no? Jan lunthatamti, jan k'arimti, jan jayramti, ukanakax qillqt'ataxi Constitución Política del Estado jall uksan, con tayka kamachin jiwas tuqin. Niya, ya está, yaqhip juezanaka aplica sentencianakapar, resolucionanakapar, ukarjam sartasax ya está, apsupxaraki. Pero uka juk'aki, mä 10 juez jall uksatxa, mä panin, maynis jall ukhamaki uka ya está, ni uñakipix. Pero mä principio jall ukham qillqantachi, uka taqini uka uñakipapxañapax kunapachatix problemanakax purintki jall uka, uka juez, juzgador jall ukaxa. Uka principionaka, uka kimsa jach'a principionaka, ¿no? Entonces, ukampix sasksmaxa, jiwasan juezanakax uka nayra juezakix jall ukarukipinis sartaski, janiy jichha juez munxtan jiwasanaka, sociedadanakasa cambix, chiqay comunidadanakasa cambix, jall ukarjam sartapkitix. Por ejemplo, uka tuqitx mä filósofo contemporáneo, filósofo del derecho, parlarakipi reglas y principios, ¿no? Reglax wali fácilakiw si jupax. Wali fácilakuwa reglampix arreglañax si. ¿Kunas reglax? Jumatix jiwaytaxa, 30 maraw sarät carcelar. Uka qhanaxi, uka reglastax qhanaxi, uka qillqantat Código Penal analiwan, ¿no? Entonces, khititi jiwaykixa, uka ya 30 mar sarxa, uka reglaxa, aplicación de la regla. Principio, principio apnaqañax wali ch'amay, jilata, kullaka. Jani reglajamäkitix. Por ejemplo, principio, derecho a la libertad. Libertad, walja significadoni, jilanak kullakanak, ¿no? Por ejemplo, libertad de prensa, libertad de locomoción. Si uka principio, mä juez apnaqañapax wali ch'amaxi, uka kipkakirakiya, uka kimsa principionakaxa, aymar tuqi, quechuanak, aymaranak apnaqtanxa, uka jan lunthatamti, jan k'arisimti, jan jayramti, jall ukxa, ukhamaraki. Entonces, jichha tiemponakaxa, ukapi casos difíciles, hasta uka filósofox six, casos difíciles, ukax presentasiw principionakampi. Casos fáciles, ukax presentasirakipi uka reglanakampi, si uka filósofo Dworkin, ukax Ronald Dworkin satay, ukax six, ¿no? Entonces, janiwa juezanakaxa sapxañapäkiti, hasta akan laguna jurídicaw utji, sasaxa. Ukatakiw principiox, sasay six jupa filósofox, ¿no? Kunja kusiskañas ukham jach'a lup'irinak utji, jall ukax amuyt'ayi abogadonakarux, janiw jumanakax, janiw akan utjit aka leyin, jall ukax, jan ukhamakixpan, sasa, sañamäkit, jan ukatakixay principionak utjchix, sasay jupa lup'irix six. Ukatpï jiwasanakaxa, tata juezanaka, mama juezanaka, aka Altonsa, kawkha markanakansa, provincianakan utjarakchi juezanaka, jupanaka apnaqapxañapa uka principionaka. Ukapï mä juez contemporáneoxaspax del siglo 21, ¿no? Uka principionaka apnaqirïka. Walikipuniwa, doctor Limber, ay ukhamatwa aruskipt'awayapxtana, khitinakatix arxatañataki, abogadotaki yatxatasipkta. Janipuni qullqi laykukixa saw yatist'asiwayapxtan, ¿no? Jan ukasti, jakañatakïpan, ¿no? Jaqi kankaña, ¿no? Kunjamatix jach'a tununaka, thakhinaka utjki, ay ukarjama uñtaysnan aymar markachirinakjamaxa, sasinwa tukt'ayawaytan, kullaka Victoria, ukhamaxa pachaxa jank'akirakiw purini, jallallt'añäni doctor Limber, askinanpuni aka wakichäwirux purt'antaxa, mayanakansa aruskipt'akiñäni. No, markachirinakampi aruskipt'apxañäni, amuykipapxañäni, ay ukhamata, markasaxa juk'ampi yatiñanïñapataki, ¿no? Juk'ampi amuyunïñapataki, markachirjama. ¿No? Janirakiw ukhax khitis jallqankistaniti. Ay ukhamarunakampi tukt'ayawañäni, kullaka Victoria, ukhamaraki markachirinaka. Chiqpachansa, ukhamawa, wali askiwa, ukhamasti jilata Limber, wali jallallt'atapunitawa, aksaru purt'aniwaykiri, ukhamata kamachinakaxa, kunjamas sarxaruski, ukanakxata arxayt'awapxista. Ukhamasti jilanak kullakanaka, qhipürkamawa, nanakax qhipürurakiw kutt'asinipkaxa, jikisiñkama. Jikisiñkama, jilanaka, kullakanaka. Jikisiñkama.